دپان عشق نے نکما کر دیا غالب، ورنہ عورتیں گاؤں میں بھی تھی، ہم انسٹاگرام پہ پٹائیں گے۔ اس کا کیا مطلب ہوا؟ یہِ چھُ ووٚنمُت پرٛانیو۔ غالب اوس تِمن دۄہن، ہنٛگہٕ تہٕ منٛگے پھُر تہٕ فرٛاڈ کٔرۍ اَسہِ تِمو۔ نو، ژٕ چھُکھ فراڈٕے ہوت لگیا، ؤنۍ دِتھ ییٚتہِ اگر ییٚمہِ کوچہِ نیرو تہٕ چٲنی کتھ، ہُمہِ کوچہِ نیرو تہٕ چٲنی نو کتھ۔ لگے، اتھ چھِ ونان عزت کماوُن، یہِ کماوان کماوان چھُ مےٚ زُو سوریومُت۔ دوٚپُن چٲنۍ کتھ وٲژ مسجد حمامس منٛز تہِ، دوٚپُکھ لُکن زن نۄشن چھُ آسان کران میسیج۔ آنسر پے مےٚ چھُنہٕ یِوان سمجھی، بہٕ چھُس انورٕے وۄنۍ یِتھے پٲٹھۍ۔ زہر باد کوٚر نہ۔ ژور کَرٮ۪تھ۔ مےٚ چھُنہ تھاوُن ہمساے باین ہُنٛد خیال۔ ہمساین ہُنٛد خیال تھاوِ بدل کانٛہہ، بہٕ تھاوٕ باین ہُنٛد۔ علی لال نہِ أمِس نۄشہِ کیٛاہ اوسُس دوٚپمُت؟ Are you خانٛدر with me؟ پتہٕ آو علی لال، مےٚ دوٚپ یہِ آو پیالس تراونہِ۔ تٔمۍ ترٛووُس بہٕ ٹنکی منٛز تہٕ پٮ۪ٹھٕ چوب۔ اکھ گٔے کتھ، یہِ ون تام، ژےٚ چھے اکھ گوٗلۍ، یتھ کیٛازِ چھُتھ تھوٚمُت یہِ چاکلیٹی باے ناو؟ بدل کینٛہہ بنی نا تھاو۔ چھُس نا چاکلیٹ، چھُس نا مےٚ چاکلیٹ وۄتھان، یِہوے ڈارک چاکلیٹ۔ چاکلیٹ، یہِ چھُ مل ٹوٹھ۔ پر ژھۄپہٕ، یہِ آو چاکلیٹ کھیرس کُن، تو لگیا۔ نیر نیر، مےٚ چھِ نیر کٲم، ژٕ آز بیٚہہ۔ چھُس بہٕ آوُر۔ بس بیٚہہ چیٹِنگ پٮ۪ٹھ، بٔڑِتھ چھُکھ برٛیٹھیُن۔ آ، ژےٚ پوٚوُتھ یاد، اینجل زویا آسہِ وٕنکٮ۪ن آن لاین۔ آے ہاے ہاے ہاے، قرۃ العین غین فے قاف کیف لام میم ناو۔ تہٕ یہِ چھِ آن لاین قرۃ العین۔ اما یہِ کۄس؟ بہٕ نَے زانان، یہِ ڈی پی تل چھُ یہِ کۄس تام۔ مےٚ ما چھُ وۄنۍ یِوان نزدیٖکُک بوزنَے، ترٛٹھ یِمن أچھن، یِمو دیُت غلط جایہِ دھونٛکھٕ۔ شوق اوسُم فاروق پھسہِ نہٕ، آز پھسیو فاروقو، آز والے مسلہٕ، آز کھٮ۪مے ژےٚ بہٕ ژامن۔ نہ با، قرۃ ہبا چھُ واریاہ فاسٹ، نٔو أتھۍ سۭتۍ دمس پٮ۪ٹھٕے نمسکار۔ أمِس اوس قرۃ الفاسٹ تھاوُن ناو۔ شوٹھو، یورے گژھِ میسیج کرٕنۍ، عزت گوٚژھ گۄڈٕ یورے پانس والُن، اورٕ گوٚژھ نہٕ والنہٕ دیُن۔ دباو ہاے أتھۍ سۭتۍ۔ فاروقن ہے دبو أتھۍ سۭتۍ ہاے۔ ہاے تہِ کیٛاہ سپیلِنگ؟ HIY، ہے نارٕ ترٛٹھ پیٚیی اَنپڑ۔ مگر ژٕ وٕچھ زمانہٕ تہِ کوٚت ووت۔ ہُتمُت بُڈٕ چھُ، یہِ پھُچہِ چھےٚ أمِس گٔمژٕ، ناو چھُ تھوٚمُت چاکلیٹی باے۔ تہٕ ژےٚ بہٕ مسلہٕ والَے۔ گۄڈٕ کَرٕ بہٕ أمِس ایج چیک، ایجا کیٛاہ چھَس، ایجا کیٛاہ چھَن تھٲومٕژ؟ 19، 19 ؤرِش۔ بہٕ کٔژ چھُس؟ 119۔ 100 ژَٹتَس GST، 19۔ بہٕ تے 19۔ دَپان ووٚنُے ہیلو پٮ۪ٹھَے۔ Hi, are you? تہٕ فاروقس ژھٕنِو ترٛٹھ، اجلک چھُ کران پانس، اجلک مےٚ۔ فاروق، آپ کرو کام، مجھے سمجھ نہیں آتا، آڈیو بھیجو، آڈیو۔ بس فاروق، تھۄکھ کیٛاہ چٲنِس ایجوکیشنس۔ ییٚلہِ یوٗتاہ ہیٚچھاوتھٕے، تمہِ دۄہ ہیٚچھ زِ ہا سپیلِنگ تہِ۔ ترٛٹھ وسی نہٕ وٕنکٮ۪ن، پھسکھ نہٕ اچانک دی سپاٹ کینٛہہ۔ وۄنۍ کیٛاہ ونس؟ ہیلو، ایکچولی مجھے نٹھس ہے دود۔ بہٕ چھُس نہٕ اَوے ہٮ۪کان چیٹِنگ کٔرِتھ، یہِ چھُ لگان یتھ اورٕ یورٕ، نتہٕ لیکھِ ہا مےٚ برابر۔ اے، اتہِ ونکھ پنٕنۍ لال، نہ ژے انپڑِ موج چھُکھ۔ فاروق، میں آپ کے گاؤں سے ہوں۔ فاروق، میں آپ کے گاؤں سے ہوں۔ تہٕ یہِ حظ چھےٚ دپان، فاروق، میں آپ کے گاؤں سے ہوں۔ ژٕ وَن تہٕ مےٚ اکھ کتھ، ژےٚ کُس زہر باد چھُے؟ 1 منٹ، مےٚ دِ گۄڈٕ ییٚمِس ریپلاے کرنہٕ، نتہٕ لگہِ أمِس بُرٕ۔ چھُ نوٚو۔ سانہِ گام، سانہِ گام، مےٚ باسان نہ، ییٚتہِ آسہِ نہٕ یِژھ بے عزت لڑکی کینٛہہ، یۄس مےٚ کرِ میسیج۔ اکھ کتھ ون تہٕ، أمِس نسیٖم نہِ کورِ ہِنٛز کورِ کیٛازِ چھُکھ میسیج کران؟ کوٚر نہٕ یہِ زہر باد، ژٕ وَن سا، پٲنٛژمہِ چھِ پران۔ اَمیُک مطلب کیٛاہ گوٚو؟ أزکٮ۪ن شُرٮ۪ن دِتُکھ دوٚیمہِ منٛزٕے موبایل اَتھس کیٛاہ؟ تٔمۍ اوس اوترٕ تھوٚمُت یا سٹوری، I need BF۔ مےٚ دوٚپ، اَدٕ ژٕ وَن تہٕ مےٚ اَکھ کَتھ، نسیٖمس چھِ سۄ کورِ ہٕنٛز کوٗر، ژَے؟ نسیٖمہ چھُ بیٚکھ کٲشِر پٲٹھۍ مول۔ مےٚ کَتہِ؟ تٔمۍ اوس تھوٚمُت BF۔ ژےٚ چھےٚ پَے تَمیُک مطلب کیٛاہ چھُ؟ بیسٹ فادر۔ تہٕ تَمیُک مطلب چھُ بدل۔ ژٕ ہا چھُکھ بٕڑٕ، ژٕ مارناوان یہِ۔ وۄتھ وۄنۍ کَرکھا کٲمہ کارا؟ ییٚتھٮ۪ن کیٛاہ زہر باد دود چھُ؟ نیر لگے نیر، وۄتھ تھوٚد۔ مےٚ چھِ ییٚتھی کٲم، ییٚتھی۔ لاسٹس ییٚلہِ ژٕ مرکھ نا، ژےٚ آسی فون یِتھ پٲٹھۍ، بہٕ دَپہٕ تاونس ژٕ چھُکھ چیٹ کران، ژٕ آسٮ۪کھ گوٚمُت آوُٹ آف سٔروِس۔ وۄتھ تھوٚد۔ زیٖر زیٖر ییٖزِ مٔنٛزۍ مٔنٛزۍ دِنہِ۔ بروس کیٛاہ زوس پٮ۪ٹھ؟ فاروق، میں آپ کو پہلے سے ہی لائک کرتی ہوں۔ مجھے پتا ہے آپ کو گاؤں میں کوئی عزت نہیں ہے، لیکن آپ میرے کرش ہو۔ میں بعد میں میسج کروں گی۔ میں بزی ہیں نا، میں بزی ہوں، بزی ہوں آج۔ چلو چلو، کوئی بات نہیں۔ اگر کوئی ضرورت پرورت لگے گا، میں ادھر ہی فونس پٮ۪ٹھٕے۔ مجھے کرے گا ٹچ، فون کرے گا، بہٕ تمی ساتہٕ سوزے گا ٹھپا ٹھپ۔ ایکچولی میں بزی نہیں ہوں، میرا فون چارج نہیں ہے۔ اے لگیا، میرے ہوتے ہوئے پاور کی پرابلم، بہٕ پکناو جنریٹر۔ کوٚت چھُے نیُن؟ یہِ اوس نہٕ، اتھ اوس کنیکشن ووٚتھمُت سپلاے ہُنٛد۔ سپلاے ہُنٛد کنیکشن انس دٲرِتھ ہوٚتہِ۔ ادٕ وۄنۍ کٔرۍ زِ کٲم، گاڑِ منٛز نیٖزِ، ضروٗری چھا پیدل؟ پیدل۔ اتھ گوٚژھ نا بِچ مےٚ تُل نہِ، بہٕ کڑے کُکان۔ اما گیٹس کُس چھُ یہِ ٹھس ٹھس کران؟ بہٕ دِمے گۄڈٕ نظرٕے۔ مگر اکھ کتھ ونے، مےٚ چھُنہٕ أمِس گۄڈنِکی دۄہ ہاوُن کینٛہہ، یہِ دپہِ یہِ چھُ ہاوان مےٚ۔ اس لیے کرٕ بہٕ کٲم، بہٕ ژھٕنہٕ جنریٹر ییٚتھی ترٲوِتھ، پانہٕ ژل، پتہٕ کرس میسیج۔ أمِس گژھٕ بہٕ باسُن سُہ جنگل بیل، یُس سُہ دادا تِمن یِوان روتلہِ چھُ تراوان چھُکھ سامان دروازس تل۔ یِتھے بس کیٛاہ لٔگۍ تاونس۔ اوہو، فاروقن یہِ کتھٕے چھِ مۄکلٲومٕژ، مگر فاروق چھُ اپٲرۍ دِل جَڑے۔ مےٚ دوٚپ، یِمو کیٛازِ کٔر نہٕ ترقی زانٛہہ؟ فاروق، ییٚلہِ ژےٚ یِتھی یِتھی کانٛڈ آسٮ۪تھ کٔرمٕتۍ، نار لَگہِ تَتھ گَرَس۔ تھینک یو فاروق، لیکن مجھے آپ کی بہت یاد آئے گی۔ پرسوں مجھے جموں جانا ہے، کیونکہ مجھے یہاں سردی لگتی ہے۔ کر سا سینڈ۔ مگر یہاں مجھے ٹھنڈ، میں جموں، جوٚم کیٛازِ تَرِ یہِ؟ اچھا، تۭرِ موٗجوٗب، أمِس آسہِ تۭر لگان۔ جب فاروق ہے سنگ، تو کس بات کا غم؟ دم کرے گا ادھر ہی، آ رہا ہوں، لم لم۔ ییٚمہِ سۭتۍ گژھِ تٔمِس اصل وٕچھنہِ۔ پوٚتُس، ہو لگے۔ پوٚتُس گژھِ ہا؟ بہٕ گژھٕ یوٚت تہٕ چکرا دِنۍ۔ یہِ کیٛاہ، بُخٲرۍ ہٮ۪تھ کوٚت درٛاکھ؟ بُخٲرۍ اوا، یِہوٚے پیوٚم یاد۔ یَتھ دیٛاونہ کنیکشن۔ نو، نارس کُس کنیکشن دیٛاناوکھ؟ یَتھ چھُ نار پٮ۪وان منٛز زالُن۔ اَتھ ترٛاوناو تَلہٕ کۄیل۔ کَتھ؟ کۄیلہِ پٮ۪ٹھ پَکناوو یوٗز۔ مےٚ چھُ دٮ۪ماغ، ژےٚ چھے پَیی۔ او ٹوٹھ، مےٚ کیٛاہ باسہِ ژےٚ پٮ۪ٹھ شک کیٛاہ تام۔ کیٛاہ چھُے باسان؟ باسان حظ چھُم کٕنا کٕنا، بہٕ کٕنا۔ تی چھُم باسان۔ نہ، ژٕ ما چھُکھ بیقل؟ بہٕ ناو لوٚگُس وۄنۍ ٹِچوٗ کارَس، ژٕ ما چھُکھ بیقل؟ نیر ژٕ۔ بہٕ ہا اوسُس دِوان یَتھ کنیکشن مَچہِ۔ دِ ژٕ مَچہِ۔ چھِ بایکہٕ وایکہٕ زہر چھِ، ییٚتہِ بایکن ریلی یا زہر چھِ آمٕتۍ تٔمِس بایکہِ وٲلۍ وٕچھنہِ۔ تھاو پانَے ییٚتہِ تھَس۔ اَتہِ پٮ۪ٹھ کَرٕ بہٕ تٔمِس ٹیلی فونٕے۔ خبر نظرِ چھَنہٕ اورٕ گژھان کُنہِ اَندٕ۔ ییٚتٮ۪ن وٕنہِ تٔمۍ سُنٛد مول، پَتہٕ چھِ شوٹھَس ہٮ۪کان۔ یورٕ آو نہٕ تُلنہِ کٕہٕنۍ، البتہ یورٕ آے زہرِ RR وٲلۍ مےٚ تُلنہِ۔ أمِس لیکھٕ بہٕ گۄڈٕ میسیج، check gate 5 minutes after۔ بہٕ نیرٕ، کیٛازِ بُتھ گژھِ نہٕ وٕچھُن خانٛدرٕ برونٛٹھ کینٛہہ، پَتہٕ وٕچھ خانٛدر کٔرِتھ۔ ہتو فاروق کا گیٹ کیٛاہ چیک کَرٕ بہٕ، گیٹس پٮ۪ٹھٕے پیوٚم۔ اے لگیو، ؤنۍ دِتھ وارٕ وارٕ اَنناوَتھ ژٕ بہٕ باقٕے سامان تہِ یوٗرۍ۔ لگیا، چانہِ خٲطرٕ اَنہٕ بہٕ کٕم کٕم سۄنہٕ وَس۔ گۄڈٕ اوٚنُے مےٚ فِراک یَزار، گۄڈٕ لیکھَس میسیجی، آے فِراک یَزار یوٗ۔ اے شاباش۔ سٕنٛز کٔرٕکھ میسیج، آے فِراک یَزار یوٗ۔ سٲنِس قومس منٛز نَے 90 ؤری ہٮ۪تھ زنان سوٗٹ ژوٚم تہٕ یہِ کَتہِ ژھاو آز یور؟ مےٚ پھٕٹرو ریکارڈ، ژےٚ چھے پَیی ریکارڈ پھٕٹراونَس پٮ۪ٹھ گوس بہٕ نمبر 1۔ گوٚبریو، بہٕ وَنَے شارٹس منٛز کَتھ، ژٕ تہِ گوکھ بوٚڑ۔ اَوا۔ بہٕ چھُس سونٛچان وۄنۍ خانٛدر۔ کیٛازِ؟ یو ؤنۍ دِتھ کَرو کَرِ ہم۔ کیٛازِ بوز ژٕ، کیٛازِ گَرَس منٛز ییٚلہِ زَنان موٚہنیوٗ آسہِ، ژےٚ تہِ واتی، مےٚ تہِ واتہِ۔ پَلو ژور چھَلہِ۔ پَلو ژور چھَلہِ۔ بَتہٕ دی رٔنِتھ۔ تی چھُ مسلہٕ، توے مےٚ سوٗنٛچ ژےٚ یی کَری خدمت۔ تی چھُ پننہِ خدمت موٗجوٗبٕے۔ ترٛاو کَتھٕے، مےٚ ما سٔنۍتن، ژےٚ سَنہِ۔ پننہِ خدمت موٗجوٗبٕے یہِ قدم تُل مےٚ۔ کیٛاہ چھِ اَتھ وَنان؟ وٕچھِتھ۔ اوٗرۍ ناو۔ تیٚلہِ؟ اَدٕ لالٕنۍ، تِمن چھِ سۄ بٔڑ گرِ۔ سۄ ہا مےٚ کران اِنسٹاہس پٮ۪ٹھ أسۍ پانہٕ وٲنۍ۔ زبردست برونٛٹھ واریاہ پٔکۍ أسۍ اِنسٹاہس پٮ۪ٹھ۔ ژٕ چھُکھ پننہِ خانٛدرٕچ کَتھ کران کِنہٕ میانہِ خانٛدرٕچ؟ پننہِ ہو، ژےٚ کیٛاہ؟ ژےٚ نوسُر نو وُنہِ۔ أتھۍ پٮ۪ٹھ دَپان، ژٕ چھُکھ میانہِ خانٛدرٕچ کَتھ کران۔ وُنہِ چھُکھ شُر، وُنہِ چھُکھ شُر۔ آز چھیا پَے گرٕ وٲلۍ کیٛاہ چھِ وَنان؟ اَوا۔ نہ حظ، تٔمِس چھَنہٕ زنٛگٕے۔ زنٛگ چھَس نہٕ کیٛاہ، آرمی منٛز چھا؟ کُجا اوس مَس یوٚت تام، کُجا ووت یوٚت تام۔ بہٕ چھُس وۄنۍ وَنان لُکَن، أکہِ بہٕ چھُس ڈٮ۪کہٕ بوٚڑ اِنسان، وۄنۍ کیٛاہ وَنہٕ؟ یِہوٚے قٕسمَت چھُے نا کھَسان ہیوٚر ہیوٚر۔ یوٚت تام ژےٚ یوٚت تام کھَسی، ییٚتٮ۪ن ییٚلہِ ژےٚ پلیٹ واتی، اَدٕ نیری ژےٚ اَصلی قٕسمَت نوٚن۔ تہٕ کیٛاہ چھَس وَنان؟ بہٕ چھُس دَپان، مٔنٛزِم یور، بہٕ روٗدُس نہٕ کٲنٛسہِ مٔنٛزِم یٲرِس بُتھ تھاوُن لایق۔ وۄنۍ کیٛاہ؟ پٔتمہِ لَٹہِ سوٗز مےٚ تٔمِس سِکِس کورِ مٔنٛزِم یور، تِمو کٔر پَتہٕ زبردست خجالت۔ خجالت کَتہِ بَے، خرس لوٚد ہٮ۪س۔ وۄنۍ کَر کٲم، وۄنۍ وَن تہٕ مےٚ اَکھ کَتھ۔ بہٕ چھُس دَپان، ژٕ گژھکھ نا پانَے، بیٚیہِ یِمَے بہٕ سۭتۍ۔ نو، یے گٔے ٹوٹھ، یے گٔے خجالت۔ میٲنۍ کَتھ چھےٚ ژےٚ مٲلِس زنان وٕچھنہِ، یہِ چھا سہل کَتھ؟ میٲنۍ کَتھ چھےٚ ژےٚ پَیی، ییٚتٮ۪ن میٲنۍ کَتھ گژھِ، تَتٮ۪ن چھُنہٕ پَتہٕ بٔڑۍ بٔڑۍ مٔردِ آدم رُکان۔ کیٛازِ تِمَن چھُنہٕ ذلالت پھۄکلت کَتھ آسان۔ بہٕ چھُس پھۄکلتٕے کَتھ کَران۔ ژےٚ چھِ مےٚ پَے۔ وۄتھ لَگَے، وۄتھ مےٚ سۭتۍ ژٕ آز، وۄتھ، بہٕ ہاوَے چاے، کیٛاہ دیٛاوناوَے چاے، وۄتھ۔ چاے تھاوٕے۔ نو ٹوٹھ، وَل وۄنۍ جلدی، بیٚیہِ آنٛگنَس تِہِنٛدِس منٛز تہِ ووتُس ٹوٹھ۔ گوٚبریا، پَکھ، پَکھ۔ یہِ کوٚت نِکھ سِنٹیکس؟ یو زہر باد، پیالَس ترٛوو مےٚ وُنِس تام ساسہِ لَٹہِ، مےٚ باسان، پیالَس چھَنہٕ مےٚ برکت کینٛہہ۔ دَپان، بانہٕ گژھِ آسُن بوٚڑ، آز ترٛاوٕ بہٕ سِنٹیکسہِ۔ یو، پَتہٕ لُکھ چھِ ترٛاوان پیالَس، ژٕ ترٛاوَکھ ٹٲنٛکی۔ تہٕ مےٚ ہا وَنیٛاو ٹرٛنٛک، مگر کیٛاہ چھُ؟ اَتھ چھُنہٕ کباڑ وباڑ کِہیٖنۍ۔ السلام علیکُم۔ وعلیکُم سلام۔ کیٛاہ حظ یَژھان؟ ہتو۔ ہیہر بب گٔیو ٹنکی تل۔ زن چھِ صحیح۔ چھا حظ یژھان؟ آ، شُکُر ربس کُن۔ ؤتھۍ تو، تُلۍ تو، کانٛہہ نَے سٕنٛز کانٛہہ۔ ترٛٲے تو ٹنکی۔ کیٛازِ؟ بہٕ حظ وَنَے پوٚزُے۔ اَپُز زانہٕ نہٕ بہٕ ووٚنمُت کینٛہہ۔ مےٚ پیٚیہِ چوب تہِ پٔزِس پٮ۪ٹھٕے۔ بِلکُل۔ ژٕ زانَکھ مےٚ؟ اَوا۔ مےٚ زانہِ گام۔ اَوا، فاروق خجل زد۔ کیُتھ عزت دار چھُس بہٕ۔ اَوا۔ بہٕ آس کورِ منٛگہِ۔ ٹھیٖک۔ اصل، اصل۔ نہ حظ، یہِ کیٛاہ چھِ یَتھ وَنان؟ مےٚ دوٚپ خانٛدر کرو۔ بِلکُل۔ پَتہٕ کرُن چھُ برونٛٹھ کُن سہلٕے۔ اصل، اصل۔ لڑکی تہِ چھِ، بہٕ وَنَے، سۄ چھِ لڑکی ژٔنٛدٕر، ژٔنٛدٕر، چاند کا ٹکڑا۔ اَوا، اَوا، چھے، چھے۔ تہٕ مےٚ تہِ دِل، تٔمِس تہِ دِل۔ ٹھیٖک۔ مےٚ دوٚپ، أسۍ کرو جسٹ چِل۔ ٹھیٖک۔ تہٕ کیٛاہ چھِ اَتھ وَنان؟ کَتِچ چھِ؟ سۄ حظ ییٚتِچی۔ اچھا۔ ییٚمی گَرٕچ کورِ ہَن حظ۔ ییٚمی گَرٕچ حظ۔ ییٚمی گَرٕچ کورِ ہَن۔ ژےٚ کَتہِ چھُے پَے سۄ چھِ ییٚتِچ؟ یہِ چھُ بیکل، ییٚتی چھُنہٕ سۄ روزان۔ مےٚ ییٚتی ترٛوو واریاہ سامان۔ ٹھیٖک۔ مےٚ ؤنۍ تو تُہۍ اَکھ چیٖز، تُہۍ ما گوٚو غلط ایڈرَس؟ نہ، نہ۔ اَسہِ نَے کوٗرٕے چھِ کانٛہہ۔ مےٚ زاے اولاد، تِم درٛاے نافلک۔ مےٚ چھِ کھٔرۍ پانٛژھ۔ پانٛژھ؟ لٔڑکَے ہوت۔ تِمو منٛز ما چھُے کانٛہہ ہُہ؟ نہ، نہ۔ تیٚلہِ کیٛاہ؟ بیٚیہِ ٲس زنان، سۄ گٔے اوٗپر۔ جنریٹر چھُوا؟ جنریٹرٕے چھُ۔ یُس یہِ نٮ۪برٕ کَنہِ ہوٚتٮ۪ن نا؟ اَوا، اوترَے اوٚنمُت۔ یے مےٚ اوٚن۔ ژےٚ کَتہِ اوٚنُتھ؟ نہ، ییٚتہِ اوٚن نہ، تَمی مےٚ چیٹَس پٮ۪ٹھ دوٚپُن، اَسہِ چھُنہٕ پاورٕے۔ نہ، چیٹَس پٮ۪ٹھ کیٛاہ؟ ژٕ چھُکھ وَنان پانَے سۄ ٲس کوٗر۔ کوٗر، اَوا۔ اَسہِ نَے چھَیی۔ نہ، مےٚ نَے وُچھ نہٕ فوٹو۔ یہِ اوس پَکان فراق یَزار ہٮ۪تھ، اَدٕ تٔمۍ وَنہٕ اوس بہٕ وَلہٕ وَلہٕ۔ فوٹو نَے وُچھُے نہٕ مےٚ تٔمۍ سُنٛد، تٔمۍ ما ہوو مےٚ بُتھ۔ ٹھیٖک۔ دوٚپُن، خانٛدر پٮ۪ٹھ چھُکھ وَنان۔ اَوا۔ مےٚ تہِ دوٚپُس، مےٚ کٔر تھپھ تٔتھۍ۔ چٲنہِ ترٛےٚ چھُ بنومُت سوٚت۔ سوٚت کَتھ چھِ؟ مکایہِ سوٚت۔ مےٚ دوٚپ کھیٚیِو۔ اچھا۔ مےٚ دوٚپ، سۄ چھِ نِچ پَہَم۔ دوٚپُن، نہ، بہٕ چھَس سِلِم۔ کٔر سا پروردگارَن فِلم، غٲب گٔیا راتَس منٛزٕے۔ ژےٚ چھے کٔمۍ تام کٔرمٕژ گیم۔ نہ حظ، یہِ کُس کَرِ مےٚ یِژھ گیم؟ نہ، ژےٚ کَرَن وٲلۍ۔ فارَک ژرٛٹَس دیُتُکھ حظ ژرٛٹھ۔ تہٕ ژٕ وَن تہٕ مےٚ اَکھ کَتھ، جنریٹر گوٚو 3.5 لَچھَن ہُنٛد۔ سۄ بُخٲرۍ کوٚت گٔیے؟ بُخٲرۍ؟ ٹھیٖک۔ سۄ چھا ییٚتی؟ نہ، بُخٲرۍ نہٕ کِہیٖنۍ۔ میٲنۍ ترٛےٚ پاور بینک رٲے کمرٕ منٛزے، غٲب گٔے، گٔے کوٚت؟ نہ، مےٚ چھُنہٕ فونٕے تہٕ مےٚ کَتھ ٲسۍ ضوٚرَتھ؟ مےٚ ہا باسان بھائی، أمۍ سٕے تۄہہِ سیوٚدُے ووٚنوٕ، اَسہِ چھَنہٕ کوٗڑٕے۔ اَسہِ کَتھ وٲلۍ یِم چیٖز ضوٚرَتھ؟ أمۍ سٕے پٮ۪ٹھ چھُ مےٚ شک۔ وۄزی یَلہٕ ترٛاٹھ زانہٕ بہٕ أنٛدٕرۍ کِنۍ، مےٚ ہا پھُٹ دِل۔ نہ، ژےٚ نَے اوسُے دِل، ژےٚ سُہ دوٚدمُت اوسُے۔ نہ حظ، کیٛاہ وَنَے؟ ہے، ژےٚ ما کٔرٕتھ گیم ویم کینٛہہ، ہے؟ دھوکہٕ۔ بہٕ وَنے گوٚبریا اَکھ چیٖز ژےٚ۔ مےٚ بوٗز گۄڈٕ پٮ۪ٹھٕے چھُ واریاہ خراب۔ آے، سُہ چھُ یہِ۔ چھُنا؟ منٛدچھاوان۔ جنریٹر تہٕ بُخٲرۍ چھِ ہوٚتٮ۪ن، گس نہِ لگے۔ یہِ اوس کَتھ سۭتۍ تیٚلہِ؟ نہ۔ تیٚلہِ؟ وۄنۍ دیُتُے، وۄنۍ ژےٚ چھُے جنریٹرس تہٕ ہُتھ سۭتۍ گرٕ۔ مےٚ آو سمجھ، مےٚ آو سمجھ، ژےٚ روٚچھُتھ پنُن لحاظ۔ دوٚپمَس وَلہٕ ترٛٹھ أزکی پٮ۪ٹھ ییٚلہِ تہِ بہٕ لَو کَرٕ، گۄڈٕنٮ۪تھ کَرٕ بہٕ معلوٗم اَتھ منٛز چھا لڑکی کانٛہہ۔ ژٕ وَن تہٕ مےٚ۔ ژٕ ترٛاوَے بہٕ گَرِ، سِنٹیکسٕے نہٕ کینٛہہ، ژٕ بَرَکھ بہٕ۔ کینسر، بہٕ آو کھٔرۍ گَرَس منٛز آیاس وَلنہٕ، توتہِ نہ آس کُنہِ دۄہ روتلہٕ سَمکھٕنۍ۔ یِمو کھیٚہَن مےٚ چَمڑٕ۔ ژٕ ہا بَرَتھ بہٕ حمامَس منٛز۔ ٹینکی تُل واپَس۔ پَکھ بَے، پَکھ بَے، بٔڑ ٹینکی ہا ہٮ۪تھ چھُکھ پَکان۔ پَکھ بَے، نِرِتھ۔ پَکھ۔ تُہۍ۔